Nistam ōta ē-nitawēyihtahk ka-ācimoyān, ē-pē-ācimohit ohci, nitācimowin. Nipāpā māna kayās kā-kī- nōcihcikēyāhk ōtē, ēkospīhk Fort St. John ē-wīkiyān. Kā-isi-wāhyawāk ōma, kā-pē-itamoki mēskanawa, ohci ōma nikī-atoskān. Māka ēkwa nikī-ay-itohtān, niwīcēwākanak, nipāpā wiya ē-nitawi-nīsōhkamawak ē-nōcihcikēt. Kā-pē-sipwēhtēyān ēkotē ohci, ēkota aya māna wāskahikanihk, ēkota nimāmā ēkwa nipāpā ē-wīkicik, ēkota nitakosinin nānitaw 4 tipahikan. Ēkota māna nimāmā kā-pahkwēsikanihkēt. "Pahkwēsikan kipāpā ka-itohtatamawāw," nitik. Ēkwa sīsīp mīcimāpoy ē-osīhtāt. Ēkosi ōta pita nimowāw ana sīsīp. Wa kwa kwa go kit. Ēkwa ōtē ōma nipāpā mēskanaw, Oskāhtakāw-sīpiy isiyīhkātēw. Ēkotē ōma kā-itohtēyān. Ē-nitawi-asawāpamak nipāpā. Ōma sāsay kā-sipwēhtēt, ē-nitawi-aswahikēt. Nikiskēyihtēn māna itē kā-aswahikēt, ēkotē natimihk. Ōma Oskāhtakāw-sīpiy. Ēkosi nikī-itohtān ēkotē ē-nitawi-asawāpamak. Māka nōhtaw ōta ē-miywāsik ka-aswahikēyān. Ēkota aya, ēkota nimiskēn ē-miywāsik. Ēkota ēkwa nitayapin, nitasawāpamāw amisk. Māka ēkota pitamā anima ta-asawāpamak nipāpā. Cīki ana amisk, kwayask ta-pāskiswak ēkotē. Wāhyawēs ēkota. Ēkota ēkosi isi ē-pēhoyān, ōma kā-pēcicimēt nētē amisk. Yo joki pa iwan yo joki jok Oskāhtakāw-sīpiy. Ē-nitawi-tēpwātak, ē-pēcimak ēkwa ana amisk. Tāpwē ēkota pē-pāskipayiw. Ēkota nipāpā nikī-kiskinohamāk tānisi ka-isi-tēpwātak ōma, ka-isi-pēcimak amisk. Niya ta-pēcimak ana. Ēkota tāpwē ana amisk ēkota isi pē- kapāw. Ēkota nipāskiswāw. Ē-kī-pāskiswak ēkwa nikapatēsipitāw. Nitayapin. A mo igi ni stato kā-pēhtawak awiyak tahkohc āmatin ēkotē ē-pimohtēt. Ēkosi isi namōya niwaskawīn, iskwayāc ēkotē ē-itāpiyān. Tahtwāw māka ēkwa, tahtwāw kā-pēhtawak, pēyahtik ē-pē-nātisit. Pishindoro tan nikiskisin nipāpā, kā-oskāpēwiyān, kimosōminaw kā-kī-māci-nōcihcikēyān, itwēw, astā kā-isi-tēpwātikoyan, itwēw. Māna ōta, itwēw. Pitamā ka-pahkwēsiyan, pitamā ēkota, ngan dok siya amisk ana ōta, ēkota nakatak kimosōminaw ōta. Ēkosi nitayapin, ēkwa takosin nipāpā. Nitawi ksharam amisk. Mah, nipē-nātik, ka-nitawi-mīcisonaw. Aciyaw kīwētān, ēkonik amiskwak. Namacēskwa ēkonik aniki nētē wacīnāsihk. Ēkotē aya ēkonik amiskwak. Māmawi sāsay ōta ē-takosihk ēkwa, nikīwēhtahānānak ēkonik amiskwak. Ōtē ēkwa wāskahikanisihk ē-takosiniyāhk, ēkota nipahkonānānak ēkonik amiskwak. Ē-wī-sīpahpitakik. Ēkotē wiya mistahi atoskēwin kā-pahkonikēhk, ēkwa kā-sīpahpitihcik amiskwak. Namōya nayēstaw ka-pāskiswat, ōta wiya māka ēkwa māci-atoskēwin. Namwāc nīso, nēwo, ē-nitawi-nipāyān ēkotē. Nikīwān ōta nipāpā, no isama māka namōya niya, ni puta no inan pa nēwo ōta. Māmawi nōcihāwak amiskwak. Aciyaw aya, nēwo ēkotē, tun pēyahtik nitawi-nipān. Kīkisēp, dona te biwa pa na do, nisto nipahāw mīna kīkisēp, nīso ēkotē. Ōta māna nipāpā kayās kā-kī-ati-kīsiswāt amiskwa. Mistahi māna amiskowiyās kī-ayāw. Sāsay māna mīcisonāniwiw. Sāsay mīna ninitawi-aswahikānān. Ēkwa nānitaw nīso mīna kīsikāw ōta. Wiya ē-nōcihcikēt māna nipāpā. Ēkwa kī-miywēyihtākwan ta-nīsōhkamawak. Kinanāskomitin, nisis, kā-pē-ācimostawiyan kitācimowin. Hay hay.